«Менам муза медпростӧй. Это удж да песня». Этадз баитӧ аслас поэтическӧй удж йылісь поэт-фронтовик. Михаил Вавилинлӧн биографияыс кывбуррезас. Чужис сія 1921 годся январь 22 лунӧ Кочёвскӧй районісь Уварово деревняын. Томнас велӧтчис Зубов да Лихачёв, коми-пермяцкӧй литературалӧн основоположниккез дынын. Я росла в семье и как бы не выделяла, кто он, поэт или человек. Все равно, как он папа, он есть папа. Конечно, я была единственная дочь, он очень много мне времени уделял, тем более, что он, издательство в городе, мама работала в Юрино, она, так скажем, больше время отсутствовала, чем отец, поэтому я была, можно сказать, под его опекой. Начала я учиться, в летние каникулы он брал меня в Пермское книжное издательство, когда ездил в командировку. Естественно, мне очень там нравилось, в Лукоморье. Еще в Литературном институте имени Горького в Москве Михаилу Дмитриевичу хорошо запомнились слова Александра Твардовского: «Писать надо о том, что знаешь, и то, что проходит сквозь сердце». Этому совету поэт следовал всю жизнь. В стихотворении Михаила Вавилина «Челядь кадісь», «Из детства», хорошо рассказано о том, чему научила его жизнь в деревне, будучи еще мальчишкой. Челядь кадісь. Ӧтік лунӧ чужтӧмась миянӧс, ӧтік ваын пыртӧм кӧркӧ поп, керкын мавлӧн шоныт ӧтік баня, вӧлӧм кыдз пилалӧн кык ороп. Быдмимӧ дӧмасӧсь и нятьын, сёйліс пытш миянӧс и лудік. Узьлімӧ, конечно, не кроватьын, и кынӧмным часто вӧлі тшыг. Михаил Вавилин гижис только сы йылісь, мый бура тӧдіс и мый матын вӧлі сьӧлӧмлӧ. Сія поэт-лирик, сы пейзажнӧй лирикаыстӧг ӧні оз ни позь представитны коми-пермяцкӧй поэзиясӧ. Уджжес гижӧмась ӧддьӧн кокнита, быттьӧ ӧтпыр лолыштӧмӧн, но быд стихын ловья, бура тыдалан образ. Ой ті, ыббез, колхознӧй рудзӧгӧн ӧзтат гажӧн ті менчим сьӧлӧм. Ме ветлывла тіян дынӧ тшӧка, тыра шеппезлісь кывза шушкӧм. Во син одзын сюыс окласьӧ, кыдзи мореын ветлӧ волна. Кӧсйӧ отирлӧ содтыны счастье, кӧдӧ мийӧ виччисям ёна. Ой ті, ыббез колхознӧйӧсь миян, кыдз тіянӧс видзӧттӧн он сьыв? Ӧзтат сьӧлӧмын вӧвлытӧм биэз, чужтат сьӧлӧмын виль сьыланкыв. Спасибо, Валентина Николаевна. Одним из классиков является наш Михаил Дмитриевич Вавилин. Все они наши учителя, мои учителя, в том числе и Михаил Дмитриевич. Мы равняемся на них, стараемся писать так же хорошо, красиво, как они писали. Особенности, у них у всех особенности были, у наших классиков. И у Михаила Дмитриевича, всем сейчас стало понятно, да, и кто не знал, что он у нас песенник, сильный песенник. Вы знаете, не все поэты могут быть песенниками. Многие могут писать прекрасные, превосходные стихи, но эти стихи могут не подходить для того, чтобы потом в дальнейшем появилась песня. Вот он очень много сотрудничал с Клещиным Александром Ивановичем, который у нас композитор, единственный профессиональный композитор нашего Коми-Пермяцкого округа. И Александр Иванович говорил, что с ним легко писать песни, сочинять песни. Инька Ась-Парась Кӧч посадын олӧ, гожум шӧрын новйӧ пась, быттьӧ сідз и колӧ. Ох, Параська, Параська, все бы ты пела да плясала, а по дому у тебя все наперекосяк. Кукушка деревняись петӧм морт Берлин сайӧдз ветліс подӧн и бӧра кутчисис радейтана удж бердӧ. Михаил Вавилинлӧн сборниккезын не етша кывбуррез, кӧднаын кылӧ войналӧн говкыс. Унажыкыс веськӧтӧмӧсь войналӧ паныт, но быдӧс ны коласісь кылӧ солдатлӧн верность йылісь дума. Талун медодзза юӧр тэсянь получиті. Гижан меным, сьӧлӧмшӧр, что ӧддьӧн любитан. Тэнат синнэт сьӧд сэтӧр, чужӧм мак цветитӧ, ог вунӧт тэнӧ некӧр, веськыта баита. Кончитамӧ кӧр война, тэкӧт сэк пантасям, китӧ жмита ме ёна и пыма окасям. Тополь увтын гармонь мех паськыта везӧвта, кыкӧн тэкӧт мийӧ сэк сьыланкыв нюжӧтам. Эн гажтӧмтчы, эн тӧждісь, часто гиж письмоэз и победаӧн виччись, кончитам кӧр бойез. Вот это, наверное, среди первых стихотворений, да, которые этот Михаил Дмитриевич написал, и которое вошло вот в эту книгу, уже новую книгу, но из серии классиков коми-пермяцкой литературы. Мама тоже в школу пошла, учились, говорит, вместе, он на класс, а мама раньше, а он позже немножко. И вот невысокого роста, худенький, никогда не обижал девчонок, никогда, защищал их. Муні дыр, расоккез ме чулалі, вуджи нюр и неыджыт шор. И видзӧт, деревня ни тыдалӧ, и не кытшӧм-нибудь, а менам горт. Но эг ешты деревняас ме пырны, шондісӧ сайӧвтіс сьӧд кымӧр. Лоис ыркыт, жар кытчӧкӧ ӧшис, и вевттис дӧс деревнясӧ вуджӧр. Гымнитіс. Вирдавны пондіс ёна, кысянькӧ лэбис вына тӧв, льӧмпуэз ёна пондіс ӧвтны и чожа ӧшис, быттьӧ эз и вӧв. А сэсся зэр пондӧтчис, гырись, шоныт, котӧртіс одзлань перыта ӧддьӧн, и быд гӧпокыс быгья ваӧн тырис. И абу ни кӧс места некытӧн. Зэр увтын деревня кузя муна. Тӧдвылам сэк усис челядь кад. Эттшӧм жӧ шоныт гожся лунӧ ме шлёпӧтны нятьӧт вӧлі рад. Сія потому что гижӧм менам, именно менам местаэз йылісь. Вот Увар, Седач, Бургун, Кукушка, вот ны йылісь гижӧм. Ӧддьӧн донта ме сійӧ. Лыддьӧтан и топ кыдз тэ сэтчин ветлӧтан, сэтчин мунан. Сідз сія гижӧм яркӧя, ӧддьӧн яркӧя. Но ты представляешь, хоть и тӧлнас, хоть и мый, и представляешь, вот тэ сэтчин вӧлін, тэ сэтчин мунін. Сійӧн ме сійӧ донта. Да и ещӧ сія менам, кыдз шуны, менам чужанінісь. Неби этӧ ме черисӧ, не чери, а богатыр. Магазинісь радӧн петі, кыдз жӧ, сёйны пондам дыр. Локті гортӧ и ошшася, иньӧ одзӧ пукті: «На!» Вот весӧтам, ог тэрмасьӧ, медбы вӧлі спорина. Черива кыдз одзжык пуим, и пызан сайын быдӧн аппетитӧн сёйны позяс, дульӧ петӧ ни ӧддьӧн. Перво ме панышті ачым, чӧскӧтышта, мися, ӧм. Но а пань ӧмам лякасис, мыйкӧ кӧрыс не сэтшӧм. Чыгуля невна панялім, сэсся каждӧй пуктіс пань. Мися, каньнымлӧ козьналам, ась кӧть пӧтас миян кань. Сія перво невна мурзис, сэсся пышшис, быттьӧ пӧт. Кань бура бӧрйисьны кужӧ, каньсӧ тоже он бӧбӧт. Вот эд кытшӧм овлӧ случай, кӧр босьтасьтӧн он бӧрйись. А чериыс вӧлӧма тай не совсем, но невна сісь. Кыдз быд поэтлӧн, Вавилинлӧн аслас йитӧттэз важ коми йӧзлӧн оланкӧт. Сылӧн кывбуррес висьталӧны, кытшӧм музыка велӧтӧ ӧння поэттэзӧс йиркӧтчыны морт сьӧлӧмӧ. Унажык кывбуррес, кӧдна лоисӧ хрестоматийнӧйезӧн, гижӧмӧсь 50-60-ӧт годдэзӧ. Вуджӧны сборникись сборникӧ. Михаил Вавилин аслас творчествоӧн пуктіс ыджыт пай коми-пермяцкӧй литература зоралӧмӧ. Поэзия, кыдз удав мича ныв, пыр менӧ ки пӧлӧт новйӧтӧ. Мыччалӧ, мый ме эг ешӧ адззыв и мый ме эг на, сьылӧтӧ. И вот ме адзза: сказочнӧй сук вӧр шумитӧ пыдын, кыдзи море. Думайтӧ ассис думаэз кӧть кӧр и пырны тэнӧ дынас корӧ. Ме адзза ыббез, адзза паськыт мыс и видз, кӧр сія мӧдӧтчана, и ва, кӧр сія йыӧн оз кундісь, а серебритӧм чужӧмбана. Горсӧ вонтім, сейчас шонасӧ сковородкаэс, и понам шаньгаэсӧ пӧжавны. Гӧссес тавун пыр воктісӧ, шаньгаэзнас час пам вердны. Но кин мен пас отсавны? Кин но самӧй лютыс? А вон Мария Васильевна мен отсавны мӧдӧ. Чуть, ӧтік, сорок. Ой, это сейчас. Вон сметана, брат, сутыш. А то кужӧны быдӧнныс. Пожалуйста. Деревенская, потому что быдмисӧ деревняын, вон деревняын. А тійӧ кинсянь велӧтчитӧ? А ме веваві мамасянь. Но а мыйись керӧма няньыс, тестоыс? Тестоыс. Каждӧй керӧ разнӧй. Можно и йӧв пуктыны, масло, песок, сов, дрожжи. Мука. Ну и, конечно, пизь, комиӧн кӧ шусьӧ. А вед ме кольть пуктыны. А вед раз можно пуктыны, да. Керӧны разнӧй начинка. Кин керӧ картошкаись, кин керӧ крупаись. Ме вот кери, ячневӧй крупа пукті. Сэтчӧ пуктіссьӧ сметана, кольть, сов, песок и всё, и крупа. Значит, это рымач, вон. Только вот лучше не отсутствуйте, пожалуйста. Рымачан, рымачан. Пасакочный вон. А, нет. Вай ме пишем. Давайте, воктӧ, тэчӧ начинкасӧ. Подожди. Пойдём, час кытісь. Час кытісь. Что Сметана, ме масло, кольть, не маслом. На, на, сёй. Тэ эд невеста, женитчыны петан да, женикыт твечӧм ошпашу жабы мешать. Саша эшӧ пыр пӧжавӧ Артёмысвӧ. Каждӧй асыв пӧжа шаньга. Чуть-чуть. Ой, кытшӧм чӧскыт, чӧскыт, чӧскыт. Ӧні точно на каждый день пӧжавны. Ну, ковӧ тэчны бура, чтоб не сотчыны. Нет, ковӧ тэчны. А нет, я имею в виду, серьёзно. Мастер-класс сэтшӧмыс первый год только ми проводим. И вот корим тан учӧтик челядьӧс, эмӧсь ыджытжыккез, но татӧн местаыс етша, огӧ тӧрӧ, веӧтамӧ кыдзкӧ шаньгаэсӧ пӧжавны. Ну-ка на, тэ вот. А что сэтшӧм учӧтик? Кут киокнат. Вот, давай, ми пона вична, тэ панёкнас тэч. Менӧ вот эзӧ веӧтӧ, так ме ачым веӧтчи. Потому что баббезвӧ да маммезвӧ одзжык некӧр вӧи веӧтны, нія пыр уджаисӧ. Нія мунісӧ, нія одз мунӧны, уна тэчан, не уна. Одз мунісӧ уджавны, мама фермаын уджаис, мунас одз-одз, ме сійӧ асывнас ог адззы, баб миян вӧи ӧддьӧн бур. Вот бабным миянвӧ быдӧс керис. Кыдз нія любитӧны, донтӧны этнӧ крупянӧй шаньгаэсӧ городскӧйес. Неважын вӧисӧ гӧсттез и Москвасянь, и Пермьсянь, и вӧи даже француз. Да французыс ошкис да ошкис этнӧ шаньгаэсӧ. Некытӧн пӧ сэтшӧм чӧскыт шаньгаэс абу, кыдз пӧ Карпов посадас. Миян мастер-классыс не только шаньгаэз ми таун пӧжамӧ горын, но тӧн и вот таун эшӧ миян мастер-класс, ми велӧтамӧ печкыны. Вот кӧдна миян мастерицаэс кужӧны, велӧтӧны не только челядьсӧ, но и миянӧс. Ме, например, печкыны ог куж. Вот ме тӧн пессиси да пессиси, велӧтчи кыдзкӧ печкыны. Но, конечно, эта ӧддьӧн сьӧкыт удж. Но нывкаэс, ме думайта, велаласӧ. Магазинісь унажыксӧ босьтӧны. Но эта эд вот, кыдз висьтавны, природнӧй, сія вот полезнӧй, эта вруныс. Ну вот варежкиэсӧ нія новйӧны, тожӧ вруновӧй носоксӧ да мый да. А челядьыс ӧддьӧнсӧ озӧ ни. Вот и озӧ и печкыны велӧтчӧ ӧддьӧнсӧ, и озӧ и печкӧ. Кыдз вот шусьӧ печкан да мый да, тоже сійӧ печкансӧ кӧть тӧдӧны, а вот чӧрссӧ нія, наверно, озӧ ни ӧддьӧнсӧ тӧдӧ, что сія чӧрс. Для чего сія, да, ведь чӧрс? Мый понда сія, ну, кыдз сія, ну вот, даже нимсӧ мукӧдыс озӧ тӧдӧ, что сія чӧрс шуӧны, шусьӧ комиӧн. Всё-таки оз ков вунӧтны важсӧ. Кин тӧдӧ, кытшӧм ованыс воас эшӧ одзвань. Может, сія эшӧ пригодитчас бура. Язык сія оз туй янсӧтны песняэзісь, обряддэзісь, уджись. Сія быттьӧ сэтшӧм вот. Но мийӧ, коми-пермяккес, мийӧ тоже неоднороднӧйӧсь. Мийӧ, например, иньвенские коми-пермяки, а иньвенские коми-пермяки, если сідз видзӧтам, нія эшӧ янсӧтчӧны нёль группа выӧ. Так что мийӧ южные иньвенские коми-пермяки. И даже если босьтам, например, ӧні миян Аксёново, Тимино, нія уже немножко мӧдкодьӧсь. Даже вермасӧ воны ударениеыс мӧдкодь, кыввез вермасӧ мӧдкодь воны. То есть сія, каждая территория немножко аспӧвӧс. Особенность, кӧр висьтаӧны не только мортсӧ, а сыись полностью родсӧ висьтаӧны. И вермасӧ висьтавны даже сыись, кытшӧм родісь сія воис, например, Макаров Люда. Сія, допустим, Ивановна, а родас нія кӧркӧ вӧи, дедыс вӧи Макар, и сія родыс сідз и мунӧ. Или меным, например, вӧи ӧддьӧн интереснӧ, кӧр шуасӧ, допустим, Кирилл Гришика. Кыдз мужиквӧн ним, а на самом деле это женскӧй. То есть вот сія эм особенность, да. Ме челядьлӧ обычно шула сідз. Если мортыс тӧдӧ не ӧтік кыв, сія воӧ ӧддьӧн развитӧйӧн, ӧддьӧн богатӧйӧн. Чем унажык мортыс тӧдӧ кыввесӧ, унажык тӧдӧ культура, традиция мӧдік народлісь, сія воӧ более образованнӧй, наверно. Шаньгаэс готовӧсь, воктӧ, ӧні гӧститам пызан саяс. Листоньки шумят да листоньки шумят да шумят и гремят. Шумят и гремят да шумят и гремят да ванёшу бранят. Ванёшу бранят да ванёшу бранят да жёне